छोरिया, ज्यादा एटीट्यूड भी ठीक कोनी हो। थाने जैसी झमाझम छोरिया है नी, माँ पप्पा ने पूछे, "काका जी, गऊँ काटना आई ग्या, कने उदड़ा तो नी दीदा?" कितने आदमी थे? आपड़ा ने मालूम नी है, गब्बर था। आपड़ो ध्यान तो लुगाया में था। मुझे नहीं पसंद। कि ले जाऊंगा तुझे तारों के शहर में और जन्नत भी तेरे नाम कर दूंगा। कि ले जाऊंगा तुझे तारों के शहर में और जन्नत भी तेरे नाम कर दूंगा। और फेर भी नी मानी नी नानी तू, तो मुंडो पकड़ीन सुल्ला में भर दूंगा। मुझे नहीं पसंद, मुझे नहीं पसंद। कर्म करो तो ऐसा करो कि एक दिन थाने यमराज भी के, "ठेकेदार साहब, पाड़ा पे थी बई जाओ, मूं पैदल पैदल आई जाऊंगा।" सब पैसा को खेल है दा, कणी गरीब के घर में लड़ाया भी वे नी, तो आखा गाम में वाता वेवा लागी जा, ने कणी अमीर की छोरी भी नी जानी कणी छोरा हते, तो गाम का के क्या ही नी गई वा तो मामसा के वहां गई वेगा। मेरा देश, मेरा देश, मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है। छोरो अगर सांवलो वे तो कारियो, ने छोरी अगर सांवली वे तो चॉकलेटी। थानो टेगड़ो टेगड़ो, मानो टेगड़ो हड़क्यो। भगवान जाने आजकल के छोरा छोरी ने मांडा शादी में एक दूसरा ताड़वा ने क्यां ती टेम मली जा। मने तो गुलाब जामुन खोपरा पाक की फुर्सत नी मली। मुझे नहीं पसंद। फरवरी में फालतू दिन भी आवा वाला है भई। जणाती मानो कई लेनो देनो नी। रंडवा पार्टी जिंदाबाद। जिंदाबाद। मुझे नहीं पसंद। विदेशा में लाड़ी ने वाइफ के, वाइफ। ने आपणे आई लाइफलाइन, पाइपलाइन, गैस लाइन, बेबी, बाबू, सोना, बाद में रो, नहीं रोना। मुझे नहीं पसंद। किसने कहा सिर्फ लड़कियां ही घर छोड़कर जाती है? अरे साहब, लड़के भी घर छोड़कर जाते हैं, और वो फौजी कहलाते हैं। और ये फौजी भी कमाल के होते हैं, बट आंखों की उन दो बूंदों ने सातों समंदर हारे हैं। जब आया शहीद का शव घर पर, जब मेहंदी वाले हाथों ने मंगलसूत्र उतारे। सलाम उन शहीदों को जो खो गए, सलाम उन शहीद